السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، دوست جان۔ میرے ہے، میرے جوان ہے۔ شکر، بچے کرے ات۔ تو میں ککڑی درانے، نہ درانے۔ ککڑ والی بجائی نہ، چونی بچے۔ سائیں، سہ چار روش ءَ مونجا مونجا ئے۔ مزہ نہیں۔ ککڑ والا کدی کندگا، ککڑ جڑا ہم مونجا۔ سائیں، میں چو بازی کاری مونجا ئے۔ اے ککڑ بانگا بانگا دے گئے؟ جی ہاں سائیں۔ اچھا، پراں کڑ پہ نہیں؟ جی ہاں، پراں کڑ پہ نہیں سائیں۔ دیر بار ککڑ پسی جنا دیری دو بھائی تھا، نواڑ ہمیں شکار ہمیں دو کر تے ککڑ سلی میں تکڑو بی۔ پراں مردم آتے دیری دری ملکی ہے نا، بار ککڑ کار ہمیں بانگا دے گا، پراں کڑ پہ نہیں درائی۔ تو مزہ نہیں۔ سائیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بچے۔ سائیں، میں کار یاتکاں۔ چے کار ہے وا؟ سائیں، میں ٹا گرکے اسے چتا ہے، میں مال واڑتو جینتے۔ ابانی گرک ءَ سموسا واڑی، پکوڑا واڑی، گرک ءِ کار بچے بچے، ہمے مالاں واڑی۔ سائیں، مال جینتے۔ اے نیسے ابانی، اے نیسے، میں گرک ءِ کار ءَ شریکاں۔ سائیں، گندی کتاب ءَ چے لکھتگ انت۔ کتاب گر پڑکئی نا، نروان شینا پر کتاب کنئے، تا چو غلطے بیان اور دے۔ تا لے دے سائیں، مچو کے۔ حالا مشنی کی مالا ختم کر، مالا برباد کر، بس گر تے وٹا بنے۔ ترا سائیں۔ مالا۔ السلام علیکم سائیں۔ وعلیکم السلام۔ سائیں، میں لاغے بیمارے۔ ہاں، تئی ہے والا سے۔ میں چلا والی بجاگی۔ اور تئی لاغ ءَ چی مسئلہ ہے؟ باز بیمارے سائیں۔ چوکر نے؟ بس۔ اچھا، تئی لاغ من ءَ جنگ ءَ اسے؟ ہاں سائیں۔ تران دے گئے؟ کم کم بیا۔ قبضی۔ کم۔ تئی لاغ ءَ قبضی ہے۔ اچھا، تیار ہے؟ لاغ تم دراج؟ ہاں، دراج۔ اور نہ اے برٹا پانی کم کم۔ اچھا، دالا؟ لاغ کلر ءَ شوئے نے؟ سیاہ سبز ہے۔ چی کو جی، چو سیاہ سبز ہے با؟ مطلب ناسی کلر ہے۔ کڑان کا لاغ کڑو چونیں بی، لاغ مات بگی کلر، سیاہیں کلر، ہمیں سبزیں کلر دی، لاغ باں میرے۔ اچھا، دالا؟ لاغ چار پادا؟ اولی دو چار دی۔ کڑو کہ ناس لیں بی تو سہ پادا بی تو بجائے تو کلیئر ہے۔ گندی کلیئر نہ دنیا۔ ابانی اے کتاب ءَ چرائیں لاغانی ڈیٹیل دے، نہیں دری دردی دے بازے۔ اچھا، دے یو یال دے؟ لاغ بردا دے تاستا؟ ہاں، چار کڑو ہستی۔ دو تی دپ بندے۔ ترا درد ہر بابا جی۔ اچھا، یال دے؟ گران ساہی جونی دی رہنے؟ گزار گزارے۔ الرجی۔ اچھا، دومی یال دے؟ ورگ ہے چی؟ ہمیں رے میں کی کی؟ خدا والا مخلوق دلا کئی آگا تو گوادری حلوان دے گا با۔ نمش ہمیں ریم ءَ ورے۔ ابانی لاغ دوار ریم ءَ بچلا تین کئی سے اندر سجی لاغ وارتے۔ تسی شے علاج ہے کہ نہیں ما؟ بچہ علاج ہے، یکے تو مزے مسئلہ مشین لاغ مجد نہیں تھا۔ اچھا، یا علیہ من دے؟ جی۔ لاغ درائیں اے کلر ہے؟ جی، اول دو یک کلر۔ اچھا، نیتا چون علاج ہے، نوخی کلر ہے کہ نہیں؟ بچہ ایک دفعہ اگر تئی لاغ ءَ قبضی باز ہے، یکے تو لاغ ءَ کو ذکر جانگ نہ، اگر جانگ ہے تو مہربانی اگر ترا مرے۔ وہ شیتی علاج نیس نہ، کڑو بی بچے۔